Ramara en yoiai Wisoinonki. Shipibaon jeman. ¿Jaweki non yoakai? ¿Jaweki iti pana? Moa nii meran niamea non bokanwe. Ikonrake, noa jan yoaxonti boti riki. Jaskatax senenbires niai bokana iki. Nenora jakon iki xobo ati. Ati riki, moara yametai. Yamékirishoko nii meran kati riki, jaon yoakaitian. Nonra icha nami bei kaai. Oinwe, mia menonaake. Oinresi riki ea, pikáshorakin. Icha nami betankanwe. Bewá jisa, Marina, ¿minki ninkata? Enra jawebi ninkáyamake. ¡Ari! Wisoino riki, wisoino riki, jonéwe pishama powe. Reke, reke, reke. Ramara mato piai. Jobán, natora jawen bemananki en chikoai. Reke, reke, reke. ¡Ari, rachijo mia piamabi! Reke, reke, reke. Jakonma, minra noa piamai. Mia jakonma kopí. Niman onpax kobinai wisoino rachita iki. Moara noa joke. Noara wisoinon pikeanke. Mato pae rekenxonki retea. Nonbixbira noa bechitemeke. Mato ainbo shipibora koshi shinanyabo iki, benbo keskáribi. Jaskatax ja koshi ainbobo kishpinmeeta iki. Jameno maya kata.